I had gone astray, I had lost my way when I called upon his name. Then he rescued me, now the song I sing. What a loving God is he. Out of his great love he picked me up, set my feet on Well, goodemorjes aula. Dit es de 1. August, Klock 10 zemorjes. Dit es Mister John Peters hia met Jedanken ut Gottes Wuat. Wie sent noch emma en Aposteljeschicht 16, de Jeschicht von Paulus un Silas em Jefenkjnis. Both twee. With joy I will ever sing, out of his great love he picked me up, set my feet. So, de väaje Mol fung wie aun, de Aposteljeschicht 16, wua Paulus un Silas un Timotäus nu opp dise tweede Missionsreis sent. Dit wia eene Reis toom Kjoakjen besieekjen un Kjoakjen jrinden, Lierasch to aunstalen, Diakonen, Prädjasch, Eltesta, Lierasch un soo wieda. Un word wie en, daut Paulus leet Timotäus beschnieden, wäajen Timotäus siene Grootmame un Mame wieren Juden un sien Papa wia Griech ooda Heid. Un soo, toom, Paulus haud soon Hoat, de Menschen erreichen met daut Evangelium, besonda de Juden. Hee sajcht soogoa en Reema, hee wudd siene ieejne Seelichkjeit spretz gonen, wan daut dan meent, daut de Juden wudden sikj aula bekjieren. Soon Hoat haud hee, un daut es wuarom hee Timotäus leet beschnieden. Wan Paulus uk sea doajäajen jerät haft, daut de Seelichkjeit es nich eene Beschniedunk. De Seelichkjeit es uk nich en jäwen, ooda en schmock sennen, ooda bie eene jewesse Jemeent biehieren. De Seelichkjeit es emma en Jesus Christus, mien Frint. Oba toom daut hee de Menschen daut vetalen kunn, daut Jesus Christus de eensje Wajch es, de Woarheit, de Wajch un daut Läwen, nu leet hee Timotäus beschnieden. Daut tweede Dinkj, waut wie enworden, wia daut Paulus un Silas un Timotäus hauden Moot toom irjentwua hanreisen, daut Evangelium brinjen, dan säd de Heilje Jeist nä. Hee leet daut nich. Woo haft hee daut nich jeloten? Veleicht derch eene Äwazeigung, veleicht derch Jedanken, veleicht derch eenen Droom. Hia wia een Droom, wua daut äwa uk jinkj, daut see no Mazedonien sullen. Ooda de Heilje Jeist haft veleicht bloos Omstend loten nich toopkomen. Jo, un, well, wie plonen waut, ekj un du plonen irjentwaut, dan schauft daut bloos nich. Ekj haud vondoag beste Dinja opp miene List, nu wia hia jistren soon groota Saundstorm, irjentwua von Klock 10 bat Meddnacht, nu mott ekj mien, haud mienen Dach must endren. Ekj haud jeräakjent met eene Grupp Frind Freestikj to äten, nu must ekj daut strikjen ooda cancelen, wäajen ekj haud too drock met opprieemen. Sea väl Schwiensch haud aulawäajen Stoff un wie hauden soone Evergreen Afghan Pine Beem, waut de Pine Needles sea schaden loten, de Hoff es gaunz voll Pine Needles, un mott ekj doa aunschaufen. Soo, doa sent emma Omstend, waut passieren, un wundat de Mensch foaken, na, wuarom es dit? Wie sent veleicht mol opp eene Reis jewast, un jie haben eene ladje Reif. Oba wuarom es daut? Well, wäa weet, wie woaren en de Eewichkjeit een Dach hia woaren, wua Gott ons beschitzt haft. Veleicht wia de Eva em Eva, waut, veleicht haud uk kunnen een Accident jäwen. Ekj jleew mol, waut ekj mol een Räda hieed sajen, hee säd daut wie grunsen wäajen de ladje Reif, oba de Reifen-Jeschaftsmaun, dee haft veleicht jebät, daut jemaunt wudd eene ladje Reif haben, soo daut hee kunn mea vedeenen. Wäa weet, ekj un du sent aulemol bäta en Gott sien Rikj, wie soon Puzzle, un hee deed ons doa aunstalen, wua hee well. Nu deeden Paulus un Silas un Timotäus em Wasten, nä? Ekj säd latst Oosten, entschuldige. Oosten wia Asien, de Chinesenlenda, oba em Wasten wia Europa, un nu haft Paulus leewa doa jewont, wäajen de Heilje Jeist daut doa jefieet haft. Wuarom? De Heilje Jeist haud aundre, waut en de Asienlenda wudden gonen. Soogoa Thomas haft et gaunz bat Indienlaunt jemoakt. Nu sent see hia, reisen wieda. Un see komen en eene Staut Filippi. Filippi wia eene Staut voll Reema. Daut wia eene Staut jejrint von dän Kjeisa, let's see, daut wia de Caesar, jo, Kjennich Caesar, de Kjeisa Caesar, Julius Caesar, dän siene Soldoten, dee hauden eene Beloonunk jekjräajen, nu haud de Kjeisa, dee dise Staut jebut, dit wia eene Staut voll reemische Soldoten, reemische Menschen, dit wia biem Riefa, dit wia eene Staut von Tuschhaundel un soo wieda. Un Paulus un Silas un Timotäus komen hia aun waut doa. Un dan woaren see aun, daut doa biem Riefa, doa sent eene Grupp Frues, waut doa toop komen toom bäden. Un fangen see aun met de Frues to vetalen. Äwa waut vetalen see? Von Jesus Christus. Emma wada Jesus Christus. Hee es jekomen, hee es veheeten worden, hee es jekomen, hee es hia jewast, hee es jestorwen, hee es oppjestonen. Hee es nu bie de rajchte Haunt Gottes, dee haft vebät fa ons un jie kjennen dit aunnämen. Jie derwen nich june Seelichkjeit proowen to vedeenen derch daut Jesaz Mose, ooda met dise Aufjetta aunbäden. Doa es een Gott äwa Himmel un Ieed, un dän sien Sän Jesus Christus es de Wajch to de Seelichkjeit. Daut es waut see doa jeprädicht haben un jelieet haben. Dan wia eene Fru, dee heet Lydia. Äa Jeschaft wia met Zeich to haundlen. Un daut sajcht, see wia gottesferchtich, oba waut fäld doa noch? Ar fäld Jesus Christus. Krakjt aus Cornelius latst, hee wia gottesferchtich, hee deed jäwen, hee deed Menschen halpen. Waut fäld am noch? Am fäld noch Jesus Christus. Jesus haft uk jesajcht, hee es de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Hia sajcht daut, daut Gott muak äa Hoat op un see neem de Bootschoft aun. Un see un äa Hus leeten sikj deepen. Mie es interessaunt, woo foaken, wan de Elren sikj hia bekjieren, daut gaunze Hus bekjieet sikj. Un wie woaren foaken aun, nich bloos de Kjinja un de Grootkjinja, oba soogoa de Kjnajchts un de Oabeida. Soo, doa wia eene Veendanis en daut Hus. Dee hauden aule Jesus aunjenomen, un nu sajcht see, Paulus un Silas, Timotäus, bliew hia bie ons. Un soo see gonen dan emma wada han doa nom Riefa, no de Jebädsstäd, no daut Jebädsplauz. Un hia kjemt noch mol de Froag opp, wia Lydia hia een Kjoakjenleida? Un daut kunn jewast sennen. See, Gott brukt äa om hia eene Grupp opptohangen. Un see haft et veleicht aul jelieet, see haft äa Hus jejäft fa dise Apostel. Oba nu es de Froag, kjennen Frues Kjoakjen leiden? Soo aus ekj de Schreft vestonen kaun, daut es bäta wan Mana doonen. Gott haft Mana jeplont toom Kjoakjenleida sennen. Oba weet jie waut doa passieet, wan Mana nich kjennen, nich doonen ooda nich wellen, wäa woat dan? Dan woaren un motten de Frues. Un daut es veleicht waut hia passieet es. Hia sent aulmol nich Mana jewast. Un haft Gott ar jebrukt om hia eene Kjoakj to gründen. Un daut es noch waut oajch. Wäa weet, lota woa wie aun, daut Paulus daut hia mol beste Frues bejreessen en de Filippische Kjoakj. Dan sajcht see, see sellen bäta foadich woaren. Okay, well ekj en Filippa Breef läsen, oba doa sent uk Mana en de Leidaschoft doa. Soo daut haft sikj lota enjestalt. Oba see sent hia oppem Wajch, jieda Dach foaren see no dän, gonen see no dän Jebädsplauz, doa biem Riefa. Un daut es emma eene besätne Mejal. Met waut es dee besäten? Met een beesen Jeist. Daut wia een Jeist waut doa woa sennen kunn. Un de Mensch, äare Wieetslied, dise Sklowen, aul äare Wieetslied hauden aul noch väl Jelt jemoakt, daut see emma Kunden haud, woo see woa sennen deed. Äwa äare Menschen äare Tookunft. Menschen sent nieschierich, waut es morjen, waut es äwamorjen. Ekj weet nich, daut Jeist jewist haft waut morjen, äwamorjen wia, ekj jleew bloos Gott weet daut, oba dee deed sikj aulemol soo. Oba dee hauden een beesen Jeist. Un dee jeit Paulus, Silas un Timotäus jieda Dach hinjaraun un schrieech: Dise Mana, daut sent Kjnajchts Gottes, de eensje Gott, un dee wiesen junt, woo jie kjennen seelich woaren. Woo jie kjennen jerat woaren. Wia 100 Prozent de Woarheit. Bloos daut wia soon Jeschrei, Dach fa Dach. Een Dach haud Paulus jenuach. Un dan blift hee stellstonen, dreit sikj no ar un sajcht to dän Jeist, hee sajcht nich to de Mejal, hee sajcht to dän Jeist: En dän Nomen Jesus Christus jebied ekj die, dise Mejal to veloten. Daut sajcht, krakjt en dän Moment veleet de Jeist doa. Un nu kunnen see nich mea woa sennen. Haud nich mea de Gow, Pries däm Herrn. Hia wia een Mensch, dee wia jerat. Hia wia een Mensch, dee haud Hopninj jekjräajen. Un waut dan äare Wieetslied? Loten Paulus un Silas enstoppen. Hia, ekj weet, Timotäus, ekj weet nich, woo dee hia jewast es, veleicht woo hee hinja jebläwen ooda soo. Oba Paulus un Silas woaren enjestopt, wäajen dise Wieetslied säden, dit sent Juden, un dee schmieten onse Staut hia äwa Kopp, un see brinjen hia waut Nieet nenn. Na, hieet sikj gaunz bekaunt, nich? Dee brinjen hia waut Nieet nenn. Daut Wuat wia daut Nieet, daut wia nich soo nie. Daut wia aul von 1. Mose vekjindicht worden, daut doa wudd een Heilaunt komen. Nu wia daut hia, oba nu wia daut waut Nieet, nich? Un dee wellen hia bloos Trubbel moaken. Un eene groote Häad Menschen woaren onrastich. Un dan nämen de Liera, un dee woaren han Angst jehaut fa de Menschen. Soone Liera hab ekj vondoag uk, waut Angst haben fa de Menschen. Loten see Paulus un Silas vepitschen. Met, daut sajcht, met Stakja. Un uk nich de ieeschte Kjleeda uttrakjen, dan dee vepitschen, dee nich jereien. Un dan, wan see an dee Jeschicht vepitscht haben, dan schmieten see dee noch em Jefenkjnis nenn. Un sajen to dän Wajchta: Dise Mana sellen nich hia fuatkomen, dee sellen nich hia rutkomen. Un soo, hee deed dän to gaunz en daut unjaschte Stufje nenn un moakt dän to faust. Un dan waut wudden wie veleicht jedonen haben? Oh, wie läwen hia fa Gott, wie proowen ons baust un es ons dit toojefaulen. Waut es et mau met mie? Ooda waut hab ekj vescheucht? Ooda woo es Gott? Nä, no, Paulus un Silas, dee fungen aun to sinjen. Fungen aun to sinjen. Daut sajcht Psalms un Evangeliumsleeda. Un daut sajcht uk, to wäm see dee sungen. See sungen dee to Gott. Daut sajcht, dee aundre kunnen daut aula hieren, wan dee wieren mau Jefangene. Un soo irjentwua bie Meddnacht, sajcht daut, jeft daut een Ieedbäben. Un jieda Jefangna siene Kjäden faulen loos. Un daut Främ, waut an haud faustjehoolen, daut bruak twei. Wie wieren dise Jefangna aula, hauden aula de Jeläajenheit toom utretten. Un dis Wajchta, de Väaschta von daut Jail, dee denkjt soo, jieda Jefenkjnisdäa es op. Un nemt sien Schwieet un well sikj selfst daut Läwen nämen, wan daut wudd aulsoo sien Läwen kosten. Wan een Wajchta een Jefangenen loos woat, dan kost daut dän sien Läwen. Un soo aus Paulus daut sitt, hee woat schrieen: "Doo die nich Schoden aun, wie sent aula hia." Waut haud an to jehoolen? Ekj jleew, de Jeist Gottes wia doa, de Leeda, dee haud an Fräd jebrocht. Un väle von dise Jefangene wieren veleicht sea nieschierich jewast. De Schreft sajcht nich, oba hauden sikj veleicht uk aula bekjieet. Oba dis Wajchta, dän wia daut soo wichtich, kjemt nenn aunjerant, wua Paulus un Silas sent. Opp Enjelsch sajcht daut: "Sirs, Mana, waut mott ekj doonen, om de Seelichkjeit kjrieen?" Veleicht kjenn wie daut stiften. "Waut mott ekj doonen, daut ekj nom Himmel kom? Waut mott ekj doonen, om waut ekj doa kaun kjrieen, waut jie haben?" Dan sajcht Paulus hia gaunz eenfach, een sea feina Varsch, disen sull wie aule utwendich weeten, en Aposteljeschicht 16:31: "Jleew aun dän Herr Jesus, dan woascht du jerat sennen, du uk dien Hus." Wäa en dien Hus es, Famielje, Jeschwista, Kjnajcht, ooda wäa. Weetst du, waut Paulus hia nich sajcht? Hee sajcht nich, du motst ieescht bekjanen, motst ieescht mol aul diene Sind aula vetalen, du motst ieescht mol soo un soo väl Jelt jäwen, du motst wada en de Jemeent biegonen, ooda du motst, Paulus sajcht nich mol, daut du motst die ieescht deepen loten. Wie weeten, daut foljt je fuaz, wan daut es Poat von de Seelichkjeit. Daut es Poat von daut Jeboot Jesu Christi. Oba Paulus sajcht hia daut gaunz ieeschte. Un weetst du, waut daut ieeschte es? Jleew aun dän Herr Jesus. That's it. Daut es aules. Un daut aundre woat dan foljen. Een Mensch, waut Jesus haft aunjenomen, dee woat sikj ne Jemeent sieekjen. Dee woat sikj deepen loten. Dee woat jäwen. Oba daut es nich fa de Seelichkjeit, daut es bloos een Erfolg von de Seelichkjeit. Wiels de Seelichkjeit es jeworden, nich soo? Dan räden see to am von Jesus Christus. Un hee wauscht an, hee moakt an rein, hee lat an en sien Hus äten un schlopen. Un es dis Mensch met sien Hus toop jleewich jeworden. Un opp eemol woaren see en, aus daut zemorjes woat, dan woaren de Leidasch daut aul en von de Staut un sajen see: "Lot de Mana gonen." Un sajcht hee wieda to Paulus: "Du un diene Frind kjennen veloten, got en Fräd." "Oh nä," sajcht Paulus, "wie sent Reema." Wan Paulus wia en de Distrikt von Rom jebuaren, bie Tarsus. "Wie sent Reema, un jie haben ons vepitscht, onen daut wie een Vehia haben jehaut. Wie haben nich kunnen Court haben. Jie woaren ons rut leiden. Jie woaren ons, besied ons gonen, soo aus wie dise Staut veloten." Paulus wia hia nich een Schasel, hee wia hia nich wäakj ooda haud Angst. Paulus wist, waut sien Rajcht wia. Un aus een Kjint Gottes deed hee sien Rajcht utnutzen. Un deeden see an to fein rut leiden. Wie sent bloos dankboa, daut dise Junges nich endlich wullen to Court nämen. Dan sajcht et doa, daut see jinjen no hia no Lydia äa Hus un neemen Aufscheet un dan veleeten see. Krakjt daut see wullen Trubbel moaken, oba Paulus wist, waut sien Rajcht wia. Un hia sent väle Wunda passieet. Daut Wunda von daut Ieedbäben, daut Wunda, daut nich een Jefangna veleet, oba weetst du, waut daut jratste Wunda wia? Een Wajchta met siene Famielje bekjieed sikj hia. Un daut Läwen wia jeendat. Du kaust uk dise Bekjierunk derchgonen. Krakjt dan, wäa du best, krakjt dan, woo oolt du best, krakjt dan, woo rikj du best, woo oam du best, woo oolt ooda woo junk, woo jesunt. Du kaust bäden: "Herr Jesus, komm en mien Hoat nenn. Ekj jleew aun die. Wurscht du de Foara sennen von mien Läwen un ekj de Metfoara." Dan sajcht de Schreft: "Best een Kjint Gottes." Un dan woat daut aundre foljen. Mucht Gott junt säajnen. Dankscheen fa horchen. Näakjstet Mol Aposteljeschicht, Kapitel 17.